Ki nongtrei jong ka NEHU Tura Campus, ha ka sngi ba ar jong ka taïew, ki la sdang ïa ka jingïakhih kaba jai jai, habar ka office treikam da kaba dawa ïa ka jingpynbeit noh mardor ïa shibun ki jingeh kiba ïadei bad ka jingshakri jong ki. Ki nongtrei ki la dawa ïa ka jingpyntreikam ïa ki hukum jong ka DoPT, ka jingbishar bniah ïa ka jingpynkiew bad pynhiar kyrdan, ka jingpynrung kyrteng ha ka EPF, bad ka jingsiew tulop ha ka por kaba biang ïa ki nongtrei casual. Katkum ka jingïathuh jong ka seng, wat hadien ba la dep aiti ïa ka memorandum sha u Vice Chancellor ha ka 10 tarik u Jylliew, hynrei ym pat don kano kano ka jingpynbeit kaba shai. Ki nongtrei ki la ong ba kin bteng ïa ka jingïakhih da kaba jai jai tad haduh ban da shim ïa ki sienjam ban weng ïa kine ki jingeh kiba la slem bha. Chinga neng·nikanirangko man·enga. Aro chinga mitamrangde basic plus DA-koba man·enga. Indiba chingade da·alonaba iako demand ka·genchimoba chinga da·alona kingkingba man·pakuja. Ianiko chinga kamkode gimikan apsan ka·enga. Aro man·a dipetde chinga an·tangtangni kamtangkoba sincere ka·e ka·genchimoba, chinga kam apsan ka·genchimoba man·anikode apsan man·pajaengani gimin chinga apsan kam ka·ai, apsan salary-rangkoba, apsan wages-ko man·paniko chinga demand ka·anirangko dakenga. Uandake dingtang dingtangni gita, aro mitam manderang iano NEHU-o kam ka·aian siangaha. Indiba sianggenchimoba da·alona kingkingba bisong an·tangtangni mamung sianio, mamung pension dongpajagenchimoba mamungrangkoba bisong an·tangtangna demand ka·genchimoba authority-rang board letter-kosa mangmang seataiaha. Uni gisepo bisong man·a nangchongmota ine mina authority-rang mamungkoba dakdape on·anirangko man·jai mina jemangan siangahachim aro retired ong·angahachim mamung benefits-rangkoba man·jai mina ong·a, uamangni retired ong·anirango aro siangani ja·mano dongrikenggipa family-ni member-rangna bang·a neng·nikanirangko man·enga. Unbaksa ia neng·nikanirangko man·anira chinga sana bananirangko dakgenchimoba chinga mamung NEHU-ni gita mamung medical reimbursement-rang aro medical advance-rang gri sangenchimoba ian dakgipa an·tangtangni kamtangko ka·giminni man·aniko mangmangba chinga man·pajaengani gimin bang·a neng·nikanirangko man·enga. Aro indake chinga je chingni bang·gija man·anirangkosan chinga man·pagenchimoba uakoba somai gita chinga man·jaenga. Aro ia somai gita man·jani giminba chinga changni chang chingna dal·batgiparangni gisepo chinga request ka·anirangko dakaha. Ia request ka·anirangoba da·aloba chinga somai gitako ja bon·nasianirang tingosa mitamrangde salary-rangko man·enga. Uni gimin saobarangde sa ding·anirangko aro bi·sarangna somai gita fees-rangko gamna man·jani bidingo uamang bang·a family-ni gitaba neng·nikanirangko man·enga. Aro nike chinga ia agitation-ko jeona kingking chingni dal·batgiparang chingna nangnikaniko chingna on·kujaona kingking chinga iako continue ka·angkugen. Na·songni skanggipa ia Oi, da·aloni chinga skanggipa ia agitation-ko dakenga. Na·simangni demand-ko chu·sokatja dipetde, mamungko knachakjao dipetde na·song agitation ka·gen? Chingna knachakjana kingking, jeona kingking chingni demand ka·anirangko knachakja. Skangrangoba chinga uamangni request ka·ani gimin chingni demand-rangko dakna gita ku·rachakani gimin chinga, man·a dipet dakna gita ku·rachaka beben uamango dake nemna chinga ka·donge agitation-rangko dontongangaha. Uni gimin ua dontonganioba chingna uamang knachakanirangko on·jani gimin chinga ia agitation-ko mamung dakeba dontongangjawa. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear Mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow. Always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.